Konstrusaun ne'ebé hahú iha fulan Jullu tinan 2016, oras ne'e atinje ona 70% no tuir kontratu sei remata iha fulan Agostu tinan ne'e. Diretór Jerál Obras Públikas Rui Hernani Freitas hateten, bainhira hahú obra ne'e hasoru difikuldade barak tanba servisu iha mota laran, inklui kompensasaun ba komunidade. Maski nune'e, ponte ne'e sei fó vantajen boot ba povu Timor-Leste, liuliu komunidade ne'ebé hela besik iha área ne'e atu ultrapasa. Rui mós apela ba komunidade hirak ne'ebé hela iha parte mota ulun, labele halo tan uma, tanba governu sei loke tan ponte ho estrada, hafoin finaliza ponte Comoro 3. Rui hato'o apelu ne'e bainhira hala'o vizita hodi haree direta konstrusaun ponte Comoro 3. Husi governu Japaun ne'e, ho obra ida ne'ebé maka kooperasaun, portantu, entre governu Timor-Leste ho governu Japaun, ne'ebé maka ninia prosesu negosiasaun ne'e kleur tebes, i depois oras ne'e daudaun ninia progresu ne'e di'ak tanba ninia serka de 70% ona. Orsamentu ne'ebé maka, portantu, ba obra ida-ne'e, saida maka, portantu, inglés sira bolu dehan grant aid, ne'ebé obra ida ne'ebé maka oferta husi governu Japaun tomak. Iha mós finansiamentu ne'ebé maka ita-nia governu nia responsabilidade maka hanesan taxa ne'ebé maka materiál sira hatama mai. No mós, portantu, prosesu indemnizasaun ka espropriasaun ne'ebé maka kona-ba ita-nia komunidade sira tanba bainhira atu hahú obra ida-ne'e, halo identifikasaun serka de 70 famílias ne'ebé maka, portantu, afetadu husi obra ne'e. Maibé felizmente prosesu ida-ne'e la'o ho di'ak tanba prosesu hotu-hotu ne'ebé maka hanesan diz respeitu ba espropriasaun ne'e normalmente iha ne'ebé de'it, nasaun ne'ebé de'it, prosesu ida ke difisil tebetebes, mas felizmente, portantu, prosesu ida-ne'e la'o di'ak. Iha duni família ida mak hela duni, nia hakarak, portantu, hela duni, i nia simu tiha kompensasaun, hakarak hela duni, mas foin lalais iha fulan Janeiru nia laran ne'e, ami, portantu, despeja tiha ona nia, ho apoiu ne'ebé maka hanesan ho seguransa nian, portantu, ho terras e propriedades, entidade sira ne'ebé relevánsia hanesan ohin ha'u dehan, mai halo tiha despeju ona, i ikus mai, portantu, prosesu ida-ne'e remata tiha ona. Iha fatin hanesan, reprezentante JICA Hideaki Matsumoto espera, projetu ne'e bele lori dezenvolvimentu di'ak liután ba Timor-Leste iha setór ekonomia. Yes, of course, we are supporting Japanese government supporting. Hatene katak governu Japaun suporta governu Timor iha área oin, no mós iha projetu ne'e, ne'ebé ami espera katak liuhusi projetu ne'e sei kontribui ba iha dezenvolvimentu parte ekonomia nasaun Timor-Leste nian. Contribute the economic development of Timor-Leste. Ponte Comoro 3 ho nia naruk metru 250, konstrui husi kompañia internasionál Tobishima Construction husi Japaun. Traballadór timoroan ne'ebé oras ne'e daudauk servisu ba konstrusaun ne'e hamutuk na'in 400 no tékniku maioria husi Japaun. Maia Gusmão, Ferry Soares, GMN.